Пиос бичалэ, ореховый спас скоро, пирог. А тань пыралом. Тазьы ик-а бичано? Ну да. Одӥген, одӥген, сэре но куасьтом. Сэре куасьтом. Рома, ваньзэ куасьтом. Куасьтом. Чигиз. А, всё. Хоп. Минечко. А мар, вераны шук пол, мар, марлы ми бичам али там. Пушму мулимес-а? Пушму мулимес-а? Асьмеос пушму мулимес сузяса, сейчас куасьтом. А сэре куасьтом кытын? Духовка. А, духовка. Шунды шорын. Шунды шорын, о, сэре асьмеос сое пилилом, пуксэ поттом. О. Сэре пыргытом. Тани потэ ини. О, кӧня ужам милям туннэ сиён понна. Сэре пирог пыралом, чорыг пыралом. Ӟечбуресь, эшъёс, нош ик «Чечым» программа. Но тӥледын Роман Дементьев. Семён Семёнов. Но туж, но туж, но туж тунсыко куномы. Сыӵе умой, сыӵе умой. Ми туннэ адӟим ни солэсь ваньзэ. Сыӵе чебер хозяйствозэ, сыӵе чебер бакчазэ, сыӵе мылкыдо будэтэм емышъёссэ. Бен, Надежда Николаевна Петрова. Уй, приятно. Дышетӥсь. Вераны кулэ, дышетӥсь. Мон но дышетӥсь, удмурт кылэз дышетӥсь. Нош кыӵе удысын тӥ дышетӥсь? Сиён пӧран. Ага. Сиён пӧран. Значит, сиён пӧран. Милемыз но дышетоды. Нош кытын, нош кытын тӥ дышетӥськоды сиён пӧран? Ижевский техникум индустрии питания. Вот, молодец. Тӥ сыӵе тӥ луоз, Надежда Николаевна, со ваньзэ тӥледлы возьматоз. Кызьы воштоно сиён, кызьы сое пононо, но кызьы сое сиёно. Можно кутскыны? Можно. Ну, давайте. Мар сиён туннэ? Туннэ асьмеос вашкала сямен нэнэёслэсь чорыг пыжом. О. Но выльдытом, асьмеос выль, кызьы, всяк. Ну, вашкала милям ӧй вал, да, ӧй вал грецкий орех, бен, озьы? Да, весь выльдытом. О, ну, чорыгмы удмурт, так, удмурт чорыгмы. Тани пересь нэнэосмы кызьы карысалзы. Ага. Тани чорыгез кутсалзы, соос кутсалзы, о, сылалтысалзы. Ага. Так, так, и давай, Сеня. Нош чорыг, так, вера. Сылалты. Нош чорыг. А, сылалты. Жано, о. Надежда Николаевна. Пуксэ, пуксэ, самое главное, пуксэ. А, сылалты, так, прямо, ага, умой-умой сылалты. И перец но пон, я-а? Я. А татын соос сузямын ини, татын синмыз но ӧвӧл ни, но луэ вань на. Всё. А синзэ кулэ ӧвӧл? Курыт сётэ. А тазэ маялтоно? Умой-умой, ӧвӧл, перец татызэ. Пуксэ гинэ. Пуксэ гинэ и перецен. Ага. Так, тонэн сылы. Эшъёс, ми адӟиськом, да, чорыгъёсмы но удмурт шуса. Да, озьы-а? Да. Таиз И асьмеос, судак, таиз карп. Мулен лэсьтом. Так, мулизэ, та мулез. Тёрка пыр, да, лэзёно. Перец. Та, гордзэ, сьӧдзэ? Лучше сьӧдзэ. Сьӧдзэ. А мон судакез дасяло выль сямен, кызьы сиён. Сузям чорыгез асьмеос лызэ басьтом, бадӟым лызэ. О, лэсьтом филе? Да, ну, филе. Учке, кыӵе солэн мынэ. Йырзэ кельтом асьмеос, тань, кыӵе тазьы солэн умой мынэ. Тань, тазьы вандӥськом, вандӥськом. Самое главное, шуэ, кутске умой, а бӧрысь ачиз кошкоз, учке. Ну, конечно, кышкыльыку. Сиён мынам дась. Тань, вроде бы. Дась? Ну-ка. Да. Всё? Так. Таре, тань, тазэ таре маялтоно. Да, значит, разрез, ага, чтоб куэз медаз пилиськы шуса. И фольгае бинялты. Ага. А малы кулэ ӧвӧл, медам куэз пилиськы шуса, малы? Так тапалаз чебер но уз лу, и ческыт но уз лу. Тапалаз но. Сокез ӧжыт но прямо шо надрез лэсьтэ. Я. Ческыт но уз лу чорыгед. Кӧс но. Азьло мед тӥни. Азьло мед тӥни. Чекме. Бен? Чекме. Так, и тань та асьмеос бадӟым лызэ. Лызэ куштом. Озьы куштом. Татын кочыш кытын ке ветлэ вал. Ветлэ вал, он. Я. Кытын ке. И табере фольгае тае. А, уже фольгае понком ни? Так, дай. Учкы, кызьы кароно ке. Тазьы кутскод-а? А. Век живи, век учись, шуо живи. Шыр, мар ке но кутским, шуом, всё, кутским туннэ. Мар ке тон, Симон. Всё. Со почтовой открытка кадь карыса. Ага. Давай, ну, давай. Ладно. Мон чебер карто. Ладно. Кызьы ке лэсьтӥд, лэсьтӥд. А таре противне пон. Тае. Так. А зуралтоно маин ке со? Пока ӧвӧл. Так, пока пони. Номыр ӧвӧл. Тани кыӵе со. Так. Противень вылын адске. Да. Так, мар ещё? Так. Дышетӥсьмы туж тунсыко, быгатӥсь. Таре тон сугон юдод. Всё, валай. Векчи? Ваньзэ или? Так, мон тон мастер-класс возьмато, кызьы сугон. Ну, ну, тӥ семья. Как? Со сугонэз жарить тод, со гарнирмы луоз асьмелэн. Сугон гинэ? Сугон. Сугон гинэ гарнир луоз. Гарнир, жаритьтэм сугон. Ага. Учкы ай. Так. Тани таӵе пуртэд луыны кулэ. Кияд кутӥд ке, о, ага, тани татын рыз мед озьы луоз. Ага. Иначе вандэмед луоз. Тани учкы, киостэ тани, это, вочкод, и мон тон шоры учкыса могу. Мон, конечно, вераськыса. Гижыме туннэ гинэ чышки вал но. И уза кыле озьы так. Куэ-а, гижы-а. Вот. Эшшо соин ик Надежда Николаевналэн туж кемалась потэ ни вал возьматэмез, кызьы сугон вандылоно. Сомында программаез учкыса, ой. Сомында, да. Учки, учки, сяласьки, ой, сяласьки. Фу, кин озьы выра. И тани тазьы малпасько, пиосты, чебер пиосты дышетоно пӧраны. Вот, всё, тӥ вандӥды, мон дыши, всё, так, ваньзэ валай, всё. О, всё, мынам дась. Молодец, ну-ка, умница. Монэ но умница вералэ, пожалуйста, мон учкы. А мон пропустил, мар тӥ татчы кариды на? Ма лимонэн. Лимон. Татчы асьмеос пазьгиды лимон. Пазьгим, так, лимонный натуральный сок. Таре сыр понӥм, сыр лякыны кулэ. Сыр лякыны кулэ чорыгмес, озьы-а? Ага. Таре орехмес отчы понӥм. Натуральный сок, натуральный кислота, натуральный клей. Бен. Натуральный. Ваньмыз всё натуральный. Сугонзэ тазэ вандылэ на? Вандылэ, ваньзэ, ваньзэ. Ваньзэ, ваньзэ. Так, дась-а мыным фольга? Валай. Нош таиз, Надежда Николаевна, тӥляд ачидылэн придуманный рецепт, яке тӥ тае кытысь ке но шедьтӥды, кытысь ке но тӥ тае лыдӟиды? Выльдытӥ, шуом. Выльдытӥды. Вуж рецептэз выльдытӥ. Аслам ик прак ӧвӧл, конечно, но выльдытэмын. А кытысь идея шедьтӥськоды? Йырысь, йырысь? Книгаосысь. Так, тазьы там историысь, там тырмоз-а? Это, национальной кухня. Ага. Так, тани тазьы ванды, о. Вот. И сразу, давай лист вылэ сразу пуктом. Секрет верасько. Так. Чилясь бумагаез. Тани та самой чилясьсэ пушказ понэно. А малы? Со отражатель. А мынам наоборот. Вот отражать-то. Шундэс пӧчез отын пушказ мед луоз. Хо. Ну, вот, мае гинэ, не вае. Мае гинэ уд тодэ, мае гинэ уд кылы. Так. Таре сейчас. Таре тазьы ачим. Та жуатом. И та орехъёссэ чисто пушказ тыром. Сугонэз татчы, значит. Вань. Ну, Надежда Николаевна, мынам ялан юаме потэ вал тӥлесьтыд. Ӵем-а тани, тазьы тани кыӵе ке но выль, тунсыко пӧраськеменыды паймытӥськоды семьяысьтыды, семьяме. Семьядэс? Ой, весяк но уг вала, уг картэ воксё. Уг вала? Уг. Ну, со, знаете, со шуэ, мон вот единственное яра, кажнал сие и шуэ: «Туннэ туж ческыт пӧрад». Ӵуказеяз опять чез, он опять туннэ туж ческыт, он тикыша валаськон. Туннэ ещё но ческыт. А мон шуысал, кемалась тазьы ӧй ни сиськы. Нет, а мон шуысал, самая настоящая награда. Да. И тӥ быдэс улондэс вот посвятили кухне, да, сиён пӧранлы, сиён пӧран дышетонлы. Ну, первой ик мынам профессия дышетскыны воспитателе мынӥ, квартире сюри, мыным ӧз яра, пичи на ӧй вал, мон гуртын бы дышемын улыны, мамаослы. И пегӟыса кошки. Девятый классы. Ну, соку 10-й вал. Девятый, 10-й вал. Тани учкелэ, эшъёс, кызьы Надежда Николаевна чепыльтыса, медам татысь парыз пот шуса, озьы-а? А мон кызьы лэсьтӥ ни, озьы ик мед кылёз, да? Ладно, бен. Ну, кызьы пӧрмиз ни, эшъёс. Так, татчы озьы ик пон ке. Ву пон, тани ву лэсьтӥсько. Пыдэсаз обязательно, иначе сутскоз ачмелэн. Ваньзэ? Ваньзэ, ваньзэ, пыдэсаз пон. Ещё пон. Ӝыны кружка пон. Всё. Таре усьты духовкае. Ить. Опа. И 40 минутлы ачмес вунэтӥм. Кошкиз. А мынам татын сугон. А тон сугон дыр. Мон ужасько, всё. А сейчас Асьмеос чебератском тэркымес. Гарнир пӧсь поно, сэре чорыгмес поно. Со визьмо кылын нимаське карвинг ведь. О, нет. Карвинг со мукет. А ми тӥ мар? А ми украшаем. Гарнировка. Гарнировка потком. Ну, тани мон лимонэз, адӟиды уго, первый вандылӥ, и мон тазьы, тани тазьы вандӥсько, шортӥз. Куинь ломтиксы. И тани тазьы кыскисько противоположной стороны, тазьы. И тани тазьы поно, тани. И со мынам луоз сыӵе рисунок. Кут тани помидорез. Ага. А? Учкы тани. Тон вандод-а, уд-а? Мон учкисько. А то со сутод. Учкы тани. Тани тазьы вандод, о, учкы тани. Так. Вандӥд. И до конца эн ванды. Тазьы, тазьы. И тани табере паласа кошкы помидордэ. Пала, пала, пала. Главное, эн ванды. Пала, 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 мон итӥ ванды. Ула пала, ула пала. Вандӥськиз. Ну, трос можно вандытэк, учкы тани. Табере асьмеос тани тазьы пуктом. Али роза лэсьтод-а? Ага. Ну, асьмеос тани таӵе, тазьы но можно лэсьтыны, конечно. Ага. Ну, мон блюдоосты тазьы уг яратӥськы оформлять-тыны. Кема? Ну, тӥни. Всё, всё. Всё, дугды ни. И табере берыкты тазьы. Ага. И тани тазэ бинялты. Прак, это самое, Мон мастер-класстэс уг адӟиськы умой. Ладно, передачаез учкыса адӟо. Табере тӥ со шораз пуктӥды. Пуктӥд. И давай лэзём. Тон же зол бинялтӥд. И сое раскрутить тон ӧжыт. Мед лябамоз. Лябамоз. Ох, кыӵе чебер. Учкы, кыӵе чебер луиз. Мон лэсьтӥ. Ладно ни. Асьмеос тани та. Куинь тыныд пукто. Тэркыын. Блин, ну чебер ведь. Вот. Вообще. Кыӵе чебер. Ну, асьмеос вот тазьы вандылыны, со сюкез лэсьтыны, да, мыным со можно озьы лэсьтыны. А вот мон, вообще-то, мон лэсьтыса, это самое, яратӥсько лэсьтыны, чтоб сиыны. Так. Тазьы же учи, со же кӧм. Кӧм. Асьмеос тазьы мукет сямен лэсьтом. Тани тазьы туж векчи вандылса, тани тазьы. Тазьы туж векчи вандылса. Ну, ведь кыӵе лэчыт пурт кулэ татчы, а? Ну, кузпалы мынам вань уг, Рома. А, валамон. Соседэ уг ветлы, кузпалы ветлэ. Со же, как со мынам пуртъёсыны ныжоме ке, о. Мон сразу сое картошка палыны коско. Вообще. Мынай пала. Со мынай пала, шуко, картошка. Со ветлэ, ветлэ, но кин пе татын, никин но уг ветлы, сосед но, мар но. Мар шуко, о, сосед но, мар но уг ветлы. Та и сыӵе ик сяська, но просто асьмеос мукет сямен тӥни карим. Ой. Ну, туннэ сяськаос. Сяськаосын. И огречлэсь. Кутэ огреч. И тӥ ведь вань специальный кыӵе ке но тёркаос лэсьтон понна. Но тӥ пуртэн гинэ тусиськоды? Мон пуртэн. А я же не... Тани, тазьы карид-а? Тазьы умой? Всё, туж умой. И табере тӥни та сугондэ, о, тани тазьы прак, тани тазьы шонер пон. Табере учкы, тани тазьы пуртмес донъяськом, о, тазьы, тани. Тазьы вандӥськод, вандӥськод. И одӥг паласа кошкиськод, кызьы первый. Только медаз чигы гинэ, ява. Вот молодец. Ну, тырше ни каллен бен. Ай, кисра, кышка. Ну, чебер лэсьтэм потэ. Ну, ещё не попытка асьын. Молодец. Так. Давай, давай, давай. Тани тазэ пот, тани тазэ. Давай, давай. А, вот молодец. Первый сразу. Ну что, отличный ученик, ой, вообще прелесть. Молодец, мед возиськы. Вот. У тебя же чебер, а чё... Вообще шедеврально. Вообще. Сейчас она может так колесить. Вообще таӵе чебер. Эм на сиськылы. Кыӵе эм на сиськылы, эм на лэсьтылы таӵе чебер сиён, композициос. Вот. И чорыгмы вуиз ке, татчы чорыгмес поном, и всё. Надежда Николаевна, паймытыны быгатӥськоды. Тазэ кельтом, а табере салат лэсьтом. Тань тае просто, да, ваньзэ быдэсак. О, быдэсак, весяк и тазэ но. О. Так. Кӧня табере тӥ ужаськоды ни, шуиськоды, та удысын? Кызь сизьым ар. Кызь сизьым ар. Кызь сизьым ар. Мынам медале но вань ини. Медаль. Заслуженный работник. Заслуженный работник России. Ничего себе. Преподаватель России. Ой, туж усто. Кельше ужды? Вот. Ой, мыным туж кельше. Сыӵе. Мон ужме туж яратӥсько, соин ик сомында. Ӝуась синмын просто татын со сыӵе ужа, Рома. Да, да. Мон шуисько, синъёс просто вераськисьёс. Пиналъёсын, в основном пиос. Ага. И ты... Пиос? Пиос, пиос. Пиос? Потому что профессия повар, кондитер, официант. Ага. И ӝужытэсь, тӥ кадь ик, кыкметровоесь. Мон со сьӧры, солдатъёс сьӧрысен кесяськисько. Кыӵе мон, кыӵе вандӥсько. Ой, мыным потэ, куашнэ, мыным потэ, тӥ пӧяськоды, мыным потэ, тӥ туж, ой, кыӵе. Куашнэ кесяськисько и соскытӥсько. Так, лэсьтом соус, заправка. Кыӵе лэсьтом заправка? Ну, татчы мар кельшегес? Татчы кельше майонез. Да уж, конечно. Тани сметана, адӟисько, значит, сметана. Груша йӧл вылын понӥмы, о, йӧл вылын. Йӧл вылын. Так, ещё мар понӥмы? Ну, мар мон адӟисько ӝӧк вылын, может, сыр? Слал. Слал. Вай. Нет. Ну вот. А ну, сакырмы кытын? Сакырмы тани. Пуньы? Пуньы, обязательно. Пуньы кытын ке. Пуньы, а пуньы татын вал-а? Вал? Кытын? Тани. Тани, точно. Нош всё-таки вот, Надежда Николаевна, татын сылалэсь. Вералэ, шыд каждый нунал-а пӧраськоды, фу, пӧзьтӥськоды? Конечно. Кулэ шыд сиыны воргоронлы? Так, шыдтэк кӧт уг тыры ук. Шыдтэк уг тыры кӧт? О, уг тыры кӧт. Татын сылалэсь просто пуньымы. Уг тыры кӧт. Нош этот, кондитерской маркена. Тоже ачид уд басьяськы магазинысь, наверное, тӥ? Мон вообще магазинысь уг басьяськы. Или мон мынӥсько ученикъёсы доры. Или... Соос чудо. Тӥ сам. Лимар. Таре лимон отсы ачмес. Ой. Мыным потэ, мон быдэс передачаез одӥг чуж кушманэн вырӥ. Я, тырмоз ини. Тырмоз ини. Тырмоз ини. О, вообще. Старый. Таре сураны выр. Аля, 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 аля. Паньцпан. Ве утча, а у меня. Перелома. Сотни обязательно бере. А, лимон. Чырс овӧл-а? Самый раз. А, ческыт. Лимон сыӵе зол. Точно чырс овӧл-а? Мороженый кадь маке. Бен, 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 бен. Так, ты... Мон дась. Мон Мон сураськи ни, Надежда Николаевна, мар та сыӵе та салатамы пыре. Ма горд кушман, чуж кушман понӥм лэсьтӥ. Горд кушман, чуж кушман ещё. Горд кушман со пӧзьтэмын вал, бӧрысь, да, груша понӥм. А, и груша ещё, да, да. Можно яблок понӥм, да? Можно яблок но понӥм. Но соус. Озьы. Озьыен, салатмы милям дась, гарнирмы дась, чорыгмы чеберъямын. Чорыгмы гинэ. Чорыгмы пока духовкае. Шуна на. Всё ж таки вот чеберматэм сиёнэз сыӵе ческыт сиыны. Ну, со понна ик ресторанъёсы ветлӥськом. А Надежда Николаевналэн дорын ресторан кадь. Да. Вот, молодец, Кша. Ческыт, ну. Ческыт, а? Нырысьсэ шелестӥсько. Ваньмыз окме. Сейчас. Мули бичам ачмес, давай мулимес поном. О, ой, тӥ монэ виськоды. Ещё ческытгес луоз. Ой. Ну, тани та самая изюминка зато луоз, озьы ведь? Да. Ой, я-я-я-я-я. Пушты мули нимаське, озьы ведь со? Пашпу мули. Пашпу. Маиз ог тырмы, а то уг на, тян уг на вера. О. Ну. Всё. Мар там? Мылкыд чотам. Давайте. Салаты. Так, салаты тыркодон. Зӥбылтэк. Кӧня кызьы понӥд, озьы ик просто, тани учкы. Сейчас самой трос вал. Куштӥськод и всё. Просто тросгес поно, чтоб. Да, куштӥськод и всё. Трась гинэ, да? Зӥбыл, да, вот, дальше. Ещё поно-а? Да, тадзи горка мед луоз. Вот. Хорошо. Чебер, а? Тырмоз ни, тырмоз. Всё. А сыӵе понӥськод, да? Конечно. Нет, мыным таиз. Пон, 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 а пон. Таиз тӥледлы? Я. Я ваньмыз тырмоз. Вот. Тӥни. Всё. Чебер, ческыт салат. Таӵе салат. Мон ачмедан вань. О, ой, ой, ой. Давайте, тӥни ачид. Учкисьёсмылы. Да милям со вообще ӝӧккыр сиён луоз-а, мар-а, Надежда Николаевна? Естественно, кунойтӥ. Кунойтӥськом. Кута, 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 та ещё сабыт тот. Ӵукна гинэ? Так. Таре чорыгмы пыжиське, давайте пирогмес дасялом на. Ой, давай. Мон умой. Так. Хозяйка кадь ӝӧкмес. Ну, утялтӥсько. Мон почти что дасяй ини. О. Ага. Так. Вот малпаське, ма татын вань. Тесто. Кӧс нянь. Тесто. Так. А тесто кыӵе? Мыным потэ, сдобное? Песочный. Любой. Песочный. Любой. Можно любой сделать. А вот мар отчы пушказ поныны? Кыӵе ке но ягода-а со? Давайте пуньы кутса. А. Веръя тодӥ-а милемыз? Конечно, милемыз, веръя. Малпаськыса. Вот. Мар отын? Мака. Варенье кыӵе ке. Вай, прак варенье ке вал, мар со? Узы, узы. Узы, ещё. Ага. Ещё. Горд кушман. Горд кушман. Горд кушман? Вот пересьёс азьлон почти это, горд кушман, узы, узы. Варенье горд кушманын. Бит но, милям туннэ быдэс передача. Так, а таре мед чебер колерез луоз шуса, асьмес? Колер? Да, колерез. Ой, ой, как же колер. Шекун кыл кутэм. Да, да, даже малявом сметанан, о. И вот из, мар поном на? Сыр. Ну, конечно. Ма, ореховый. Орех. Орех. Ну, мар ми поном. Передачалэн кутсконаз. Спасэз бере, асьмес. Бичам вал. А милям туннэ кӧня бичам мульыны? Быдэсак мульыен милям туннэ сиён. Конечно, мульыен. Так. Ну, всё. витиськом. Ну, в принципе, таре витиськом. Всё, витиськом чорыгмес. То есть тае вылтӥз ум ни пытсалэ? Ум ни пытсалэ. А чорыгмы кӧня сылыны кулэ? Ой, 40 минут, 40 минут, наверное, больше ке, самара. Милям со сылыны 20 минут пала, о ведь? Да. Витиськом чорыгмес. Витиськом. Ура! Давайте. Ура, ура! Ура, ура! Ой! Пӧсь, пӧсь! Тӥ отчы пон. Так. Соя, соя, соя. Соя, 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 соя. Ми, эшъёс, тае поттам на. Усьтӥм но сырен, о ведь? О. Так. Ой, ну ты вообще команда. Вот так вот. Мынам опять мурашка пробежала. Ай, красота. О. Чебер ведь, красота. Зыныз кыӵе. А зыныз кыӵе. Ой, кыӵе чебер. Ой, кыӵе ческыт. Вот то есть блюдо так блюдо, конечно. Вот. А всё ж таки, вот, буёлъёс кыӵе быгато асьсэлэсь ужзэс лэсьтыны. Сиён мылкыдэз ӝуто. Обязательно. Эшъёс, али уже ми туннэ пӧраськом ини куинетӥ час. Куинетӥ час. Милям али уже педло потӥд ке, учкид ке, да, кизилиос. Но ми котьку но дась. Котьку но дась ужаны. Да туннэ ми кӧня лэсьтӥм блюдо. Ой, оло мар но ми туннэ. Давай, ма, пашкай. Одӥг, кык, куинь. Ньыль. Ньылетӥез отын. И эшшо мон одӥг туж тунсыко, Надежда Николаевна, со ӝӧк вылысь адӟи ни вал кемалась, кемалась мар ке но чеберзэ. Мар со сыӵе? Мар со сыӵе? А, карвинг. Карвинг. Удмурт кыл. Вот удмурт кыл. Прям вань, эшъёс, выль удмурт кылмы нимаське. Карвинг. Карвинг. Со удмурт кыл ӧвӧл. Жаль. Со асьме доры вуэмын Востокысь. И ньылетӥ даурысь. Отын, видимо, сиськемзы, вот, уг ни пот вал, и мар ке но чебер. Соос тани таӵе чебер сяськаос ваньмызлэсь, не только роза, котькыӵе но сяська можно выбрать. Это самое, соос луо вал сое асьсэлэн черказы. Тани таиз, тани тӥни сяськаос малысь лэсьтэмын? Таиз асьмелэн сярчилэсь. Сярчилэсь. Каляга, ой. Ну да. Сярчилэсь. Репа, сярчилэсь. Репа, каляга. Таиз, это самое, таосыз кушман, ага, горд кушман. Греч. Та, значит, сыӵе кадь составной ӧвӧл, та именно вандылэмын. Да. Та именно вандылэмын. Чекай, эшъёс, тани. Вот. Неужто пирогмы дась? Дась. Дась дыр ини, дась дыр ини. О! Ой. Ой, гылы. Оп. Яночка, ты. Тыршо. Всё. Класска. Класска. Ой. Кызьы ке но... Тӥляд, ну, вообще, туж умой сиськонэ сямен. Ну, а кызьы ке но сиськоно ни тае. Ну, а, эшъёс, дыльдыды медам виял шуса. Ми шуом, дыльдыды медам виял шуса, да. Вот. Шуом, ӟеч. Туж бадӟым тау учкемды понна. Бен. Туж бадӟым тау тӥледлы, Надежда Николаевна, тань таӵе, тань мылокыдо, сюлмысьтыды дышетэмды понна. Сыӵе экскурсия понна мон. Милям али нырысетӥ передача вал, куке ми Ромаен синъёсмы паськытгес, чем милям ымъёсмы вал. Да, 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 и ум куараське даже, даже. Ужам каллен. Да, передача вискын но куараське туннэ. Туж ини тау тӥлед. Тау. Тӥледлы, эшъёс. Да. А, тау. Туж умой сиськонэ. Ну, тау. Передачамес ми быдтом сыӵе ик чебер кылъёсынымы. Туннэ тӥледын вал адӟем потостэм Семён Семёнов. Но яратоно Роман Дементьев. Но кунома вал Надежда Николаевна Петрова. Туж бадӟым тау. Дышетӥсь, профессиезъя но, мылкыдызъя зэмос дышетӥсь. Да. Юанъёсты кылдӥзы ке дак, автограф басьтэмды потӥз ке дак, одно ик гожтэлэ, яке Семёнлы, яке мыным, яке ТРК «Мынам Удмуртие». Но котьку но учкылэ «Чечым» программамес, но сыӵе «Чечым» мед ӝӧк вылады луоз. Тау учкемдылы, ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.